कल शरद पूनम थी, तो म्हारे खीर बनानी थी, तो उना दूध वाला के मैंने परसों ही कह दियो थो कि भैया, 2 लीटर दूध ज्यादा डाल दीजे हो। तो के कि, "हाओ भाभी।" तो कल सुबह मैं उठी ने मैंने कहा, "चलो दूध उठा ला थैली।" तो बाई देखूं तो कई उनने तो ज्यादा दूध नी डालियो, तो उना भामटिया के मैंने उसी टाइम फोन लगायो। मैंने कहा, "क्यों भैया, कई हुओ?" तो के कि, "भाभी, मैं तो नेठो ही भूली गयो ना, म्हारे ध्यान नी रियो।" तो मैंने कहा, "क्यों भैया, कल मैंने हिंदी में चेताई दियो थो नी, फिर कैसे नी ध्यान रियो?" तो बाई उना लाकड़िया का पड़िया ने तो म्हारो फोन धरी दियो, ने फिर पाछे लगायो तो स्विच ऑफ करी दियो उनने तो। तो भाई, ऐसो माथो खराब हुओ म्हारो तो, जैसे ही छोरा छोरी स्कूल से आया तो मैंने इनके दौड़ायो, मैंने कहा, "जाओ तो रे, जाके दुकान पे से 2 लीटर दूध लाओ।" ने गुस्सा का मारे मैंने तो फोन के वहीं का वहीं दचकी दियो ने फिर हाथ नी लगायो। तो आज सुबह कई हुओ कि पड़ोस वाली भाभी भागी भागी ने म्हारा घर आई, ने के कि, "थारो फोन है।" ओ भाई, मैं तो हदस में ही गई, "किको फोन है?" तो मैंने कहा, "हेलो।" तो के कि, "हाँ, मैं अमिताभ बच्चन बोली रियो हूँ, ने कल से थारे बधाई देने का लिए फोन लगाई रियो हूँ, थारो पेपर में फोटो आ गयो तो ऐसी इतराई री तू है नी कि म्हारो फोन नी उठाई री।" तो मैंने कहा, "ओ भाई, म्हारो तो खीर का मारे ऐसो दिमाग खराब हुओ कि मैंने फोन ही रखी दियो थो।" तो के कि, "हाँ, हाँ, शाणी, जानूँ थारे मैं, इना दिन का लिए तो मैंने म्हारा बंगला को नाम थारा नाम पे प्रतीक्षा रख्यो थो है नी कि तू म्हारो फोन नी उठाएगी।" तो मैंने कहा, "कैसी बात करी रिया हो आप?" तो के कि, "अरे, थारी पड़ोसन माने माने नी कि मैं अमिताभ बच्चन बोली रियो हूँ। के कि, हैं? वो तो इके करोड़पति की ट्यून सुनाई है मैंने, जब जाके मानी है या ने थार से बात करी।" तो मैंने कहा, "ओ बाई, आपके पास पुष्पा भाभी को नंबर कहाँ से आ गयो?" तो के कि, "गूगल पे से काढ़ियो मैंने, ने इके कियो है मैंने कि जाओ जरा उनी प्रतीक्षा के आवाज पाड़ी दो, तो कई मालूम कई करी री है, कल से म्हारो फोन नी उठाई री है, जब जाके इनने बात करी है थार से।" तो मैंने कहा, "आप तो आदेश करो, कई कहनो आपके।" तो के कि, "अब तू सुनी ले, थारे अगला हफ्ता शुक्रवार का दिन करोड़पति में सेलिब्रिटी बन के आनो इंदौर से, ने सुनी ले, चीलगाड़ी से तो आएगी नी, कई एक घंटा में खीर खराब नी होएगी, म्हारा लिए बी बनाई लीजे खीर।" तो मैंने कहा, "ओ भाई, बिल्कुल।" अब दिवाली को एंड टाइम तो रेगो, कई करूँ? पर उनने खीर मंगाई है, तो जाना तो पड़ेगा, कई करूँ।